በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። ምሳሌያተ ንባብ ዘልሳነ ግዕዝ እምጸሎት ዘዘወትር እስከ መልክአ ኢየሱስ። ስብሐት ለአብ፣ ስብሐት ለወልድ፣ ስብሐት ለመንፈስ ቅዱስ። ይደልዎሙ ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ። ስብሐት ለአብ፣ ስብሐት ለወልድ፣ ስብሐት ለመንፈስ ቅዱስ። ይደልዎሙ ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ። ስብሐት ለአብ፣ ስብሐት ለወልድ፣ ስብሐት ለመንፈስ ቅዱስ። ይደልዎሙ ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ። ስብሐት ለእግዝእትነ ማርያም ድንግል ወላዲተ አምላክ። ይደልዋ ለእግዝእትነ ማርያም ድንግል ወላዲተ አምላክ። ስብሐት ለመስቀለ እግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ። ይደልዎ ለመስቀለ እግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ። ክርስቶስ በምሕረቱ ይዘከረነ። አሜን። አመ ዳግም ምጽአቱ ኢያስተኀፍረነ። አሜን። ለሰብሖተ ስሙ ያንቅሀነ። አሜን። ወበአምልኮቱ ያጽንዐነ። አሜን። እግዝእትነ ማርያም ድንግል ወላዲተ አምላክ አዕርጊ ጸሎተነ። አሜን። ወአስተስርዪ ኵሎ ኃጢአተነ። አሜን። ቅድመ መንበሩ ለእግዚእነ። አሜን። ለዘአብልዐነ ዘንተ ኅብስተ፣ እስመ ለዓለም ምሕረቱ። ወለዘአስተየነ ዘንተ ጽዋዐ፣ እስመ ለዓለም ምሕረቱ። ወለዘሠርዐ ለነ ሲሳየነ ወዐራዘነ፣ እስመ ለዓለም ምሕረቱ። ወለዘተዐገሠ ለነ ኵሎ ኃጢአተነ፣ እስመ ለዓለም ምሕረቱ። ወለዘወሀበነ ሥጋሁ ቅዱሰ ወደሞ ክቡረ፣ እስመ ለዓለም ምሕረቱ። ወለዘአብጽሐነ እስከ ዛቲ ሰዓት፣ እስመ ለዓለም ምሕረቱ። ነሀብ ሎቱ ስብሐተ ወአኰቴተ ለእግዚአብሔር ልዑል ወለወላዲቱ ድንግል ወለመስቀሉ ክቡር። ይትአኰት ወይሰባሕ ስሙ ለእግዚአብሔር ወትረ በኵሉ ጊዜ ወበኵሉ ሰዓት። ሰላም ለኪ እንዘ ንሰግድ ንብለኪ፣ ማርያም እምነ ናስተበቍዐኪ። እምአርዌ ነዓዊ ተማኅፀነ ብኪ። በእንተ ሐና እምኪ ወኢያቄም አቡኪ ማኅበረነ ዮም ድንግል ባርኪ። ጸሎተ እግዝእትነ ማርያም ድንግል ወላዲተ አምላክ። ታዐብዮ ነፍስየ ለእግዚአብሔር ወትትሐሠይ መንፈስየ በአምላኪየ ወመድኃኒየ። እስመ ርእየ ሕማማ ለአመቱ። ናሁ እምይእዜሰ ያስተበጽዑኒ ኵሉ ትውልድ። እስመ ገብረ ሊተ ኃይለ ዐቢያተ ወቅዱስ ስሙ። ወሣህሉኒ ለትውልደ ትውልድ ለእለ ይፈርህዎ። ወገብረ ኃይለ በመዝራዕቱ። ወዘረዎሙ ለእለ ያዐብዩ ኅሊና ልቦሙ። ወነሠቶሙ ለኃያላን እመናብርቲሆሙ። አዕበዮሙ ለትሑታን ወአጽገቦሙ እምበረከቱ ለርኁባን። ወፈነዎሙ ዕራቆሙ ለብዑላን። ወተወክፎ ለእስራኤል ቍልዔሁ። ወተዘከረ ሣህሎ ዘይቤሎሙ ለአበዊነ ለአብርሃም ወለዘርኡ እስከ ለዓለም።